Ohin dia 11 de novembru 2024. Autoridade RAEOA atuál agora ho nia ekipa halo ona pagamentu ka selu indemnizasaun ba rai afetadu sira ho alargamentu estradas iha suku Costa, postu administrativu Pante Makassar. Ho nune'e mós hanesan kontinuasaun servisu husi autoridade sesante. Autoridade RAEOA halo ona pagamentu ka selu ona indemnizasaun kona-ba rai afetadu sira iha suku Costa, postu administrativu Pante Makassar. Autoridade mós halo pagamentu ka selu indemnizasaun ba rai afetadu sira ho montante osan 5 dólares por metro quadrados. Tanba ne'e mak ita halo buat ne'e loos tiha, sira fó 3 dólares por metro quadrado, ha'u hatete ne'e labele. Oinsá ida maka imi ko'alia to'ok ho sekretáriu Terras e Propriedades, tanba nia maka boot responsavel ba rai. I ha'u ko'alia to'ok komunidade, oinsá ida maka sira hanoin. Se 3 dólares ne'e troka, entaun ko'alia dada lia mai, sai husi 3 dólares ne'e ba iha 5 dólares. I sira hakarak liután. Ne'e maka ne'e prontu, sai ba iha 5 dólares. Ida-ne'e maka agora ita atu selu. Selu ba imi. I tuirmai iha futuru, atu halo saida de'it iha rai, ami sei ko'alia. Mezmu atu halo estrada mós, ami halo sekretáriu rejionál ko'alia ho rai-na'in. Ko'alia ho sira-nia lian. Sira-nia timor, ita mai ne'e, tanba atu ukun ema, la'ós atu ukun animál. Ne'e ema ne'e iha kakutak, iha nia ulun, iha nia ibun para ko'alia. Ne'e maka agora ita selu, osan ne'e imi barak ka uitoan ne'e imi-nia osan. Ne'e imi-nia direitu. Imi uza di'ak, uza di'ak para hadi'a imi-nia moris. Ha'u sente katak buat hotu hamutuk 300 e tal mil dólares. Ne'e osan boot. Osan boot. Ne'e klaru ke ema hotu tau hamutuk maka balu manán liu, balu simu liu, balu simu uitoan, simu tuir sira-nia metros quadrados. Metros quadrados. Imi uza osan ne'e para hadi'a imi-nia moris. Hadi'a imi-nia moris. Ohin dia 11 de novembru 2024, Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato, promete tan ba povu Atoni iha sede suku Costa, postu administrativu Pante Makassar, Oekusi RAEOA, katak dia 28 de novembru agora ha'u sei hatudu buat foun ida ba povu Atoni, i no mós ba Timor-Leste tomak. Ha'u atleta saida. Ha'u persebe katak ita iha Oekusi, ita sei halo buat ida foun ba Timor-Leste tomak. I dia 28 de novembru, señór Primeiru-Ministru sei mai ne'e. Ha'u ko'alia saida, sei halo, maibé ita sei halo buat ida oin seluk. Ema iha rai boot sei hakfodak. Oin seluk mak Oekusi rai daki, maibé nia bele halo buat ida ke ha'u sei kombina ho señór sekretáriu. Oinsá ida. Tanba imi ne'e rai boot. Rai ki'ik kompara ho rai boot Timor-Leste nian, hanesan rai boot husi Dili, Maputo, sira tau no munisípiu sira, sira tau hotu, hotu boot liu fali Oekusi. Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato, kontinua mós promete ba xefe de suku Costa katak nia sei apoiu osan ho montante 80 mil dólares ba xefe de suku Costa atu nune'e bele hadi'a sede suku di'ak liután. Ho nune'e mós xefe de suku Costa ho nia funsionáriu sira bele servisu ho dignu. I depois mós ita kontinua ba suku sira seluk. Suku Costa ne'e bele nabilan uitoan, to'o mai ita bele haree, haree ne'e mean ne'e la. Jadi, vamos supor, mais ou menos, mais ou menos 80 mil dólares para atu halo. Halo ona ne'e halo di'ak, halo fatin ona ema to'o mai, ne'e se labele tuur iha loron-manas, hodi hein autoridade, aloka osan balu, para Hadi'a suku Costa. Maun Leo Maia ne'e, be bandeira no minha ne'e na com. Ela é auto que dia. Sede suku no nia tenke tuur fatin di'ak sede suku ne'e. Maibé halo iha Costa depois halo iha suku hotu-hotu iha Oekusi. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.